Oke. Kembali lagi di Kawanua Bakusedu. Lawa. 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 Kali ini ada di Bakusedu cerita. Cerita Bakusedu. Ada dia. Berdua kerja deng dia bekerja kan. Yang satu patong Udah, badiam jo dia. Pantasan de pe mama bilang nyak lucu. Memang nyak lucu. Nyak lucu kan tu. Ah. Dia bilang tadi, kalo orang lain boleh memblokir, mama sendiri no ngana blokir jo. Yang blokir yang lebih jahat dari perang dunia itu. Mau pigi WC, baku dapa deng mama, dari mana ma? Nyak lucu. Padahal dari Dia buka tutu saji makanan, ada mama pe kepala, nyak lucu. Pas ngana pake baju, nyak ada nga pe mama di situ, tenang. Mar te pigi di PKK di sebelah. Kobong. Iya, PKK. Pigi di kobong, de pe kakak yang iko-iko dari belakang. Nyak lucu. Nyak lucu, nyak lucu. Itu kwa Fen, balucu kwa ngana. Coba bacerita. Coba dang, bacerita dulu. Kawanua bacerita, eh Bakusedu cerita dang ini. Nyak lucu. Nah, itu no. Oke, kali ini torang akan Sebetulnya. menyampaikan cerita-cerita yang torang so kemas pada siap sekali. Yang ada tanya-tanya cerita so lama, memang de pe konsep ini memang torang bacerita cerita yang so lama. Iya, karena Steve Jobs itu cerita yang dari zaman dulu. Sapa yang beking sampe sekarang tu torang masih di tongkrongan tu pake cerita itu. Makanya bauni ya supaya Bauni tau. Kwa cuma di Instagram cuma sponggal-sponggal kwa. Cerita so lama. Cerita nyak lucu. Nyak lucu, nyak lucu. Iya. Ba tunjung kwa kamari dang so lucu kang. Ya, kita lagi menikmati Uni pe emosi, nyak apa-apa, keluarkan, keluarkan. Iya kwa. Bos, Tanpa sepengetahuan Ijal dan Evan kami mendatangkan. Sini datang sini masuk. Apa ajar? Jangan aja suruh balucu. Sebelum lebih lama mari, pimpa, sapa yang mo bacerita duluan? Dia nyanda dia nyanda tau sto piala-piala di rumah sana juara satu Riki kurang mama jaga buang laeng. Juara satu apa? Juara satu stand up no. Stand up apa? pe piala berapa di rumah? Kita piala apa dulu ini? Piala ba stand up pokoknya. Apa saja. Kita pe piala stand up nyak ada, cuma Nyak ada, nyak sertifikat ada. Ada. Ada sertifikat vaksin. Piagam. Nyak ada. Oh, banyak. Ah, ngana tadi juara satu kiapa? Karena belum ada torang. Nah, dia juara satu. Dia juara satu karena torang belum ada. Sekarang nggak berani dia. Entar stand up di TV paksa. Mar, kalamaring di sini Lucu dong, gila. Persiapan tetap lucu. Aduh. Memang nyanda salah dorang ada juara satu itu kalamaring itu memang nyanda salah. Kalo nyak salah yang juri de pe ade itu. Iya, betul. Jadi Keluarga dorang. Eh, juara satu. Cerita pertama, cerita pertama. Sapa yang mo bacerita duluan? Evan ada? Ada dia? Suten jo. Oh, suten. Pimpa jo. Sapa suten dong bagini? Pimpa. Ah, kita. Oke. Kita suka sekali kwa kita duluan bagini. Jadi bagini, ini kan kita Selamat Anda mendapatkan 2 juta rupiah. Saya akan belikan mama mobil. 2 juta mobil apa? Jadi bagini kita cerita. Kita kan ini Jal, Kristen kita aktif di ibadah toh. Walaupun sudah 1 tahun nyak masuk gereja. Tapi aktif, kita aktif. Aktif. Ngana tau di Kristen itu ada pe nama ibadah penghiburan. Biasa kalo ada orang meninggal, ada ibadah penghiburan. Nah, satu kali ada yang meninggal ngana tau dia celaka dang. Dia pe kepala tatoki di lonceng, kong babunyi lonceng. Nah, kan tu. Dia pe kepala tatoki lonceng, kong dia tatoki di bukan lonceng apa tiang listrik dang. Kong langsung mati di situ. Kong beking ibadah penghiburan. Ibadah penghiburan pendeta kan, tau pendeta-pendeta pe gaya toh. Datang sudah Alkitab, wah. Kemudian dia berkhotbah, saudara-saudara, selagi kita hidup kita harus menjadi berkat bagi orang lain semua. Amin. Lihat saudara kita yang saat ini terbaring. Dia sudah tidak berdaya, tidak ada nafas. Jadi kita harus berani menghadapi kematian. Kong mati lampu. Pas dia mati lampu, kong dia bilang, "Jemaat," jemaat badiam. Kedua dia bilang bagini, "Jemaat," jemaat masih badiam. Ketiga dia bilang, "Jemaat," jemaat tetap badiam. Kong dia bilang, "Jemaat yang bakusedu mati manta ini." Tau kwa, Fen. Lucu loh itu. Mau apa? Ada mau pikir gitu. Ada mau pikir gitu. Apa ya kita Ngana tau Jal, dia biar kecil bagini, pe pikiran masalah dunia ini, dia lagi pikirkan perang ini. Coba dang, Evan. Evan, kita ngana no? Ijal. Kita. Apa ya? Apa? Oh, helm. Yo. Karena ada helm sana. Ini sementara pekerja deng tukang jaga toko. Curiga ini cerita nyak taator. Nyak taator memang. Nyak taator memang. Coba, coba, tukang jaga toko. Iya. Kok gitu sih? Di saat senja datang, lebih dalam dari ini, ampuni semua orang-orang yang berdosa. Cerita sudah dulu. Karena kita so tabawa enak ini, awas ngoni dua. Nyak pernah becus ngana, tapi dia pernah becus tompel lort ini, no. Iya. Coba, coba. Yang ada tu ngana bilang dang tu. Apa? Cerita yang bobou kile-kile. Itu dang. Nyanda. Helm ini, oh. Helm. Yo, helm coba dang. Ada dang Rizal helm. Nah. Bacerita. Kok gitu sih? Ulang. Ah. Boleh memakai nyak sih sini. Pasti kita. Bacerita dang. Ko, helm proyek paling bagus apa ini? Oh, ada proyek, helm proyek de pe nama Cina langsung. Nama Cina. Oh, ini bagus. Bagus ini. Oh, masa le Ko? Iyo, bagus ini. Masa le, dia pegang bagini cek-cek. Iyo, keras. Eh, keras ini. Oh, iyo keras. Mar dia pegang di bawah bagini. Lombo. Lombo ya. Iya, mar ini teruji kata. Orang-orang pake proyek ini memang teruji. Nyak boleh sekali-sekali bacerita menghadap pa Rizal. Oh, Rizal. Saya kita bela. Ya, betul kasiang. Nggak usah kita bela. Ada Pak Rizal ya. Kita sakit. Ada kasiang, serius. Jadi kalau pakai tadi ya, ujung-ujung. Sakit kita pe leher, masalahnya kita ada mau, sakit kita pe leher. Nah, coba kita kalau di sini begini kita Andre leher. Coba aja jujur. Bercerita, torang bercerita. Oh, ini bagus. Dia toki ke atas begini. Oh, bagus. Bagus. Dia bilang ini orang-orang proyek jaga pake. Dia bilang, "Ih, berapa dang ini?" Dia bilang, "Mahal." Terus, "Ini 200 ini." Helm proyek ini. Iya, helm proyek. Dia bilang, "Oh." Cuma dia pe, dia bilang tak bisa no itu. Yang orang babli. Karena biasanya masih ada orang pe kepala kata. Nyanda, ini cerita lucu atau memang fakta dang yang ngana alami? Fakta di Kawangkoan orang. Ya, masih ada lanjutan ini? Sudah ada. So nyanda. Oh no, kasiang Evan. Eh, Zal. Masih muncul loh. Nyanda, kita pe jam, ngana pe jam harga berapa? Nyanda, kita jalan jam karena ada yang belum muncul. Apa? Evan pe lucu. Waduh, ada sekali. Orang lain singkat jo. Kalau kemarin kita ya, sekali so kita sekarang ya. Kalau kemarin kita, Van, ada pigi di tampa proyek. Ada lia ada helm proyek di situ. Kong? Kita ambil lu, kita ambil takage kita masih ada depe kapala. Apa gitu? Oh. Pas kita angka begini, masih ada depe kapala, kong dia bilang, nggak lucu, nggak lucu. Kayaknya Jal, dia datang kamari cuma persiapan memes to kang? Memang ini orang ini dia. Ada cerita ngana. Itu tadi. Oh, masih mau lanjut? Tapi... Ada, ada dong. Ada dia, Jal. Ada no. Orang lucu sekali begini. Iya, asli. Kita nyanda perlu street jokes. Kita cerita yang tabiking. Coba, coba. Ngana pernah ndak ngoni bapotong? Belum, belum eh? Oh. Oke. Nanti depe cerita kita lanjut. Eh, kita belum bilang loh. Eh, kita mau dengar, kita mau dengar. Itu tuh hari belum terlanjut le. Oh, ada lagi, ada yang utang kang? Ada utang. Ada, ada utang, utang kang? Ya, itu pancuri belum. Ya, pancuri. Belum dapat tahu tetangga atau nyanda. Cerita sekarang. Oh iya, itu juga. Itu juga. Iya, cerita. Tuh pancuri tetangga nyanda. Ah, tapi depe script writer belum tulis. Oke, belum datang ulang ini Ijal pe lucu. Nanti WA kata depe. Nanti WA aja. Aduh, ini dua ini. Oke, jadi sudah sukar. Mau lanjut tuh yang papancuri? Oh, coba lanjut. Oh, oke. Tuh papancuri, kang. Dia ada bersambung di mana kute waktu itu? Dia lari, dapat angka, dia lari, lari. Dong dusu kong lari, belum dapat angka. Dong dusu tuh. Tapi ingin tahu depe nasib tuh. Ini papancuri laki-laki. Nah, pertanyaannya, dia pakai selop merek apa? Dia pake selop merek nimbole cumu. Nimbole cumu. Warna apa? Warna biru. Biru ya. Nggak mau tahu, yang depe lucu itu dia lari. Apa depe lucu? Apa depe lucu, Jal? Dorang, dia belum bapancuri kong dorang so dusu. Oh, jadi tong da tunggu selama berapa bulan itu dang. Oh. Mar depe, kita pe maksud, ya, pa ngana belum bapancuri ngana lari. Gitu. Ngana tahu yang lucu di cerita ini? Tunggu, masih Nah, ada. Kau tahu nggak lucu dari cerita ini? Masih ada kok. Kita cuma bilang depe lucu cerita. Orang apa bikin bodoh? Ngana kurang ajar memang. Ya, Orang ini so penasaran. Ternyata dia ada lari. Apa yang kita tahu? Apa? Polisi kan ada dusu pa dia. Iyo, kong? Woi, jangan lari ngana. Iyo, kita mesti lari. Kong dia dari belakang begini, jangan dusu dang. Eh, ini. Cuma begitu. Cuma begitu. Pikirnya dia lari. Baru cari belum suar. Bersambung, belum bersambung. Belum bersambung. Belum. Boleh ngana pe gaya lebih bagus? Belum bersambung ini, masih ada lagi depe lanjutan. Belum bersambung, belum tamat. Belum. Pas dua polisi ada bilang, "Eh, jangan lari ngana." Nah, kong dia bilang, "Hei, nggak usah dusu, kong." Dia dari belakang, "Jangan dusu dang," begitu. Baru dia belum mau pancuri, dia so lari. Kong? Gitu. Apa le? Bersambung. Mau nih dong, mau serius dah. Dia bersambung ini. Atau mau kasih lanjut sekarang? Sudah jo. Oke. Pokoknya semoga torang di sini cuma menghibur. Yoi. Itu cerita tadi yang jangan dusu kok, ah, itu menghibur. Jadi buat cowok-cowok yang mungkin so ada yang mau nih, cowok-cowok so siap mau terima cewek, pas lihat ada begitu sama yang tadi, langsung tadoktrin dia. Aduh, kenapa tuh lagi kita? Gara-gara bilang, jangan dusu. Jangan dusu perempuan kalau dorang nya bapancuri itu. Perempuan itu bukan untuk dikejar. Apa dang? Hah? Kurung. Jadi kalau kemarin kita dusu. Jadi itu saja dari torang. Semoga menghibur. Baik. Masih tetap di Kawanua Bakusedu. Baku dapa ulang minggu depan dengan kita Andre. Kita Rizal Lakuba. Kita Evan. Baku dapa di Kawanua Bakusedu. Lawak. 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 Ha.